Nahu doho ndake ke, kawara po doho ese doro doho ntoi. Iyo romo, ba Mane, na caru au, apalagi puru salaho jago re. Lai lalo caru. Iyo, nggomi doho jaman ake sana poda, lao ese doro lao puru jago doho. Nami jaman mantoi re susah poda. De bau di susah kaina de? De susah ni. Indo ku ma loa doho sana bune nggomi doho jaman ake. Ampo ja ne'e doho kai, mai Belanda, mai lewa. Titi baya da tentara, nami ngupa senjata di lewa lao ni. Haru tala ke. Kaceiku na poda, pala si nuntu cowa semata-mata lalo. Oh no. Oh my God. Anu nggomi dou ma ringu ni, moda nuntu karingu ora. Paru lo asa ni. Iyo, ba ne'e paru asa no. Ono more mau bobo-bobo te. Caru lepe honggo nggomi ka, ma ti wara laina honggo jara boja. Oh my God. De taho ni racu hade si daga, ba Ma. Au, ma ne'e racu hade nahu. La aku tantan taho asa, maka jago supung gar si dou bisa melu hala panga palawa sedekam ho hade ni de. De si sena wa'u ita ke, ma ne'e pala made di woha lapangan aka. Nuntu si mantiri, mina au si kanimu, caru lepe honggomu ne? De mina kemiri pa ni, aba Ma, untuk lepe ke. Oh, mina kaleli. Mina kemiri. De mina kemiri pa mina kaleli ni. Na beda ni, aba Ma. Mina kemiri ka nggahi Malajuna. Mina kaleli nggahi Mbojona. Ti loa sama ni, ibaratkan mina galo mina ni'u kan beda. Oh my God. Wara ndede nuntu, hoi. De iyo wa'u ni. Midi to asamu ka, ma na ba dor ncamu asamu. Iyo ra, ba Mana e. Nonton be, ba Ma. La ku tio ana udi romo weha janga ma mai. Cak, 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 rongko re. Lu be rongko. Kone ja ba rongko re. Kone ja ba rongko subai koki. Weli ja ndai rongko, ba Ma, nti ojo ja paha ndai. De weli pana didi ngena wara piti, wara piti ake ni. De udi au, de tio ma wede kandere? Udi ma weha janga ma mai re. Oh no. Udi na'e tuta, udi to'i tuta ware? Udi na'e tuta dua tongona ware. Jor kabune udi dua na'e tuta ware? De wara ngara time nahu ni. Caru wali ku ndake nggahi solo dua re. Ngara kamo doho re. Ndake nggahi. Kau taho lo mada doho, wa'ura taho bau. Kom iweng. Janga cou weha nggomi doho re, ha? De janga ndai ke ni, au si di weha janga tori mada doho. La aku dan tan taun dahu asang ke janga ndai. Paru musim dulu selalu katim ke ni. De janga nahu wehamu ni. Nai, de janga ita, pala na kacei mada doho janga ndai si. Ake ncaku rawi pala nggomi doho dua selama ake pala. Ira e, me'e wojae, kacei nahu ndadi kuta si ma pende selama ake. Pas nggomi doho dua si weha janga. Nai, bang haja ndadi kuta, doho dua ma ganteng ake doho di Itali ake, belum tegade. Aina sampe kena ena ma nahu, nahu mantiri. Bate musa kade pate de bede nahu ngawamu. Kan tau dahu ri na eli ake, di wani sarumbu. Ba alone cara ambi nggomi doho dua. Nahu ma maki kana'e janga, nggomi doho di ma weha. Ina anakku ita kamana? Saminggu si da ngaha mada doho, sa'e, ede raka kai mada doho janga ita re. Ina ulo kabune mada doho. Oh my God. De da ngaha saminggu ani doho. De kasi ja ra adeku e. Aina cowa ndo. Romo ku dou ma kani dasi ro sepatu kakila ka ma cowa. Aina ne'e cowa mpanga ku dou doho ni. Iyo, ake mada doho janji, sa'e, wati ne'e weha janga ita doho ke. Ake cumpu kaina weha ke. Aina janji cowa kaimu. Romo ku dou ma batu bora doho aka ma janji cowa, ai wali nggomi doho. Raka si eda nahu kento, di sanggapi si ma nahu, nahu mantiri. Iyo sa'e, kamade lo, lillahi lo, kamade ganteng lo. Sakali ake terakhir ke weha mada doho janga ita ke. Janji mada doho, janji. Ti bune na weha nggomi doho janga nahu sakali ake. Pala dengan satu syarat. Rawa ja nggomi doho sakali ru'u siwe. Wa'u ku siwe bune janga sabu. Siwe ma kope santuki awana kopa, siwe haka kopana, siwe haka kopana. Rakapi bakeu, rakapi bakeu. Ndawi nanara macaru nari-nari, bane ina kamau kai ade aba mar aje. Siwe mandede re siwe wancuku ndadana, taho di randa bate, randa wa'a kapeng hulu, lo aku re nika ma dana dua ke taura. Wa'u ja de mu wi'i kandede. De kabune kemana au? Di pe mada je. Sopo kena kelalo re. Ira ide caru ade.